Atughi shi alu shikimthi ve ani, eno simi, thekuo eno xile kaku hipau mla kemiqo shikimthi eno agihu tsü ani. Nonguno kaku hipau mla tsükeu ighono amlo kiqishi, nino mthakeu khisa tomo philo eno ichilupekeu ghenguno, alhono nongu kümgha tsüpeni. Akishe lungi ye ghenguno hipau pisa amokene, ikemu simi puasü, tüghüna jeli lo, tekheli mpe lo, ananu jeli aje hami, akchopu kumono, hami ithi küpha penshi ke ghenguno, pisütsü ani. Kuthekuo eno xile kaku mla kemiqo no shikimthi ghi, pechi 172, 173 lo nonguno akumla achipilono kumo ke ghenguno, mla pimi ke ghenguno peamoe, momu shikhe tsünye peamoe. Ikemu süküpha tsükeu isini shi ange. Pipimi ve aga ye, pipimi ve kepu aga ye, ikipimi khitsüpeni shani. Ataghono, ahutsü ajeli kinani, akikhala lo asüküba, sosono, abitsüpukono, hekhiche keu ye, aitsüküba ipicheni, momu khami ye abitsüküba ghi picheni. Ahutsü akiniu, ahutsü ye pechi 170 lo, Nihozü HGB Yehemi ki ahu kikha phivilo chusü pa akeu, eno numuna shisü pa akeu hipau no, apua sünü picheghi keu ye ahutsü ipicheghi. Lapucho shola, pechi 172 lo akeu ye, pechi 172 lo akeu hipau ye aghi shola hipau peani, pechi 172 lo akeu ashola hipau peani, ike lapucho shola ajeli kinani. Lakhi no hipau pechi 172 lo akeu shisü pa akeu ye, aghi imomu, aghi lau kelo aksamina, aghi ikelo, apukha wu michelo no, atsüvulu püzü suo, apukha wu ghocheni eno atsa wo heqheno aghi phu khicheni, tiye kiptimi ye tüghüna puni ke ghenguno, atsüvumu lumono pa ye tüghüna pucheghi mo ke ghenguno, tüghüna puni ye apukha wu michesho atsüvulu keu ipicheghi ke, kipa noqo no aghi imo kemu atsüvulu kemu no ashola hipau mini nani. Aghi ki shola ye, lapucho akiniu aghi ki shola ye, amtolo aghi nhethi shisü nani. Pechi 170 lo, Jetoi sheipuno ghamino minya akeu hipau no aghi shola ipini nani. Aghi imo kemi ye, momu atsüvu molumo kemi ye, ayeli chena wokeu mini cheni kethono atsüpusho shisü keu ye mini chemo. Asaphu ajeli kinani. Asaphu ajeli kina akeu lo, pechi 173 lo akeu. Pechi 173 lo akeu hipau. Asaphu ipi akeu hipau ye, avi saphu ipicheni. Nipu nisü no picheghi keu ye, avi saphu ipicheni hipau ye. Asaphu akiniu no, asaphu akiniu no hipau, hino asaphu ipi picheghi eno pekime cheni nipu nisü no. Aghi shola, isheli tiche tsümo ivekea aghi shola ye hipau ighola no mla nani eno sheipuno ghamino, Jetoi tipa ihuno hipau ighola minya no khoso pe pani. Itehiye amla küxü, ajeu no pucheu, eno piu no pucheu, kütsala keu ani, ike hipau kitila itaghi piküpha tsüni shi akeu ye. Pechi 172 lo, pechi 172 lo, Viyekhe keshe ghami, Vekhe kesha gha tipau no, hi pu akeu amla küxü piu no pu ani. Ike amla küxü kipelo kulo la pututa pulou lono hatha eno pu khava. Itemu chine chine kumu kaha kene, taono pututa goshimu pulunani. Itemu kuchou ye, tüghüna ipi akeu ye, tüghami nanu ipi angini. Ike tüghami ye piu husla lili kishi cheni. Tüghüno amla küxü ye piu no punani. Ilhe kelo ghi piu no ilhe ucheni. Tüghüno piu husla uno kihu amla küxü ye piu no punani. Mathi akhe 25 ajo shi küthüla ghi ane lo jina piu khin, peri lo jina ajeu khini ipi pa keu ye tüghami lo ji piu ke, tüghami kümla ye piu ke, tüghüno piu husla no shi chengi ho amla küxü piu no punange. Hikutoli chi pisive eno taveni, eno sümi kipelo kulo la, eno ghabomi ajomi, kititi kiye kütiu, eno aje momu akiki, kititi kiye kütiu aghi luvi keni. Ike kipusa kile kevino, ajeu piu, ahukila ape kila, inju kile, eno shikithe kile, ishilo aye, alona nene shikimthi. Chikulumi kümtsü alhou no kümghatsü peni, chekhelumi kümtsü alhou no kümghatsü peni, alhou shikimthi eno shikimthi.